الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uway, paganayan lun na bangeni aku sa ampun ka saguna pan gaid sa maitu i kinauma ku sa walay a ganat aku sa lakawan. Uway, pero insha Allah bawin tanu su uras tanu. Kagina ka maitu na aden samaya a pegkuwan tanu iganat sa saguna ba niya a gay, insha Allah, atawa ka magabi, taman kanu mga makatundug pan a programa tanu, schedule tanu, na ya tanu den pangagian na niya ba a kitab. Uway, Al-Wajiz. Uway, Al-Wajiz. Siya sa Wajiz a niya, kitab a Wajiz a niya, Idah Al-Qawaid Fiqhi Kulliyah. Siya kanu mga estudyante a bamangagi sa Arab, siya sa liyu na inged atawa ka siya sa madrasa na niya ba i pidtinawag nilan niya, kitab Qawaid Fiqhiyah. Uway. Qawaid Fiqhiyah, Al-Qawaid Al-Fiqhiyah. Uway, ya gapangagian siya sa Al-Qawaid Al-Fiqhiyah na mga dalil u langun u galebekan nengka, uway. Maitu ba sa kuwan antu, kinasabut ku lun antu sa niya ba a qawaid fiqhiyah. Na aden lima timan atawa ka nem timan a qawaid atawa ka polos nu fiqhi. Antu ba a lima timan antu, ini-shortcut nu mga ulama tanu, na upama ka makalangag nengka, ulian nu kalangag nengka lun antu na kasabutan nengka, na gapakay a langun a kukuman a makaidsa sa leka, atawa ka idsan nengka sa ginawa nengka, ngin i kukuman nin i niya ba, na lu nengka ba pegkandutan sa lima timan antu a kaidah atawa ka nem timan antu a kaidah, uway. Makamana-mana satiman bu a kaidah siya ba, satiman bu siya ba a sentence, na gapakay mana ka bun nakalangag sa ngibuan a hadis atawa ka dalil. Antu ba i makasawal nengka kanu mga ibangidsa antu, makaidsa nengka siya kanu agama Islam, na example nin siya kanu kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka mga galebekan nengka siya kanu pedtalun na Tagalog na pakikisalamuha kanu kuwana, uway, kanu tagapeda nengka, kapanunangan kanu tagapeda nengka, kanggalebek nengka, kandagang nengka, apiya ngin san, langun a galebek nengka sa dunya, amayka bagidsan nengka su agama Islam, idsan nengka lun i kukuman nin kanu agama Islam, na gapakay a masawal a niya ba a nem timan a niya a kaidah, na gapakay a niya ba i dalil nengka lun, uway, upama ka kasabutan ta, uway. Niya sekanin a mga dalil, uway, kaidah, na ini-shortcut sekanin, pinuntus-puntus, ya mana na su pati, pinati-pati a ngin den a kuwana, bitiala, kadtalu, uway. Antu a pati nin ba antu ba na gapakay a papegkauladen nengka. Uway. Pakauladen nengka sekanin, na langun a idsan nengka ba antu na antu ba i satiman bu antu a dalil, apiya di nengka den malangag su kaped a hadis, uway, ngin i nas nin atawa ka ngin i kadtalu na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ugaid na amayka malangag nengka i niya ba sekanin, na gapakay a antu den ba i dalil nengka lun. Ya mana siya bu man intu kanu mambidaya atawa ka siya bu intu magdepende kanu kasabut nengka kanu niya ba a mga dalil atawa ka mga qawaid, uway. Ngin intu ba a mga qawaid, uway? Paganayan lun na, uway, bitialan ku man sa lekanu ngin i qawaid a niya ba, uway. Niya ba a kaidah ba niya, lima timan atawa ka nem timan ba niya ba, insha Allah, labiten ku sa lekanu saguna, sa mauli, sa mga sunud a timpu, mga uras, na bitialan tanu sa tag-isa-isa, uway. Paganayan lun, uway, ka itu na kapegkuwan na shortcut bu, uway, ka kena tanu man sa madrasa a pag-quiz atawa ka pendebatan gaid atawa ka ngin a pagtulitukan gaid, uway. Uway, pegkuwan tanu bu i, tanu na lubbul maudu atawa ka su pati nin bu, uway. So, puntus nin bu i kapegkuwan tanu, pangagian tanu a niya, uway. Paganayan lu ba kanu nem timan antu a kaidah atawa qawaid fiqhiyah na al-umuru bimaqasidiha. Uway. Antu ba a al-umuru bimaqasidiha, na endaw intu kinandut, aden asal intu atawa ka da? Na aden asal i niya, uway. Mga asal i niya, hadis bun i asal i niya, ugaid na pinangilayan sekanin sa basa a pid-shortcut. Uway, sa magaan i kasabut tanu lun, uway. Al-umuru bimaqasidiha, ya nin maana intu na langun u galebekan nengka, langun u ganggula, ngin san i action nengka, na ya lun pegkukuman na, atawa ka ya lun ipegkukum na nakadepende kanu niyat nengka, uway. Ngin san i nggulan nengka na siya intu, siya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya lun ipegkukum na ngin i nagkahanda nengka, ngin i nangguniyat nengka sa kinanggalebek nengka san ba. Ya nin upaman na, enduken ka mibego ka? Uway, antu ba pinakauna atawa upaman na. Enduken ka mibego ka? Mibego ka, na idsa sa leka, enduken ka mibego ka? Uway. So kinapebpaigo nengka tu, na iya lun ipaghukum, iya lun paghukuman na nakadepende kano niat nengka. Kaisa. Idsan ka ngin'to ka mibpaigo ka, na gapakay sawal nengka mibpaigo aku ka para gatenggawan i lawas ku. Para makalimpio aku. Entu ba, salakaw intu i baras nin. Uway. Gapakay mun na sia kano kinapebpaigo nengka, na iya nengka isawal i mibpaigo aku kagina junub aku, para masuti aku, para makadsambayang aku, uway. Na entu ba, meka iya nengka isawal i mibpaigo aku para, kuana, para katenggawan bu i lawas ku, para kalimpioan bu i lawas ku, na di gapakay idsambayang nengka intu ba, uway. Upama ka midjunub ka, da nengka manggu niat i kinapebpaigo nengka i belimpio ka janaba, na di gapakay idsambayang nengka intu sekanin, uway. Ugaid na meka mibpaigo ka, uway, ka idsan ka ngin'to ka mibpaigo ka, para makasuti aku, uway. Para mawa su janaba ku, para makadsambayang aku. Na gapakay intu ba ipaninggalus nengka ku mana sambayang, uway. Sa di ka den makapagabdas, na yani, kalayaman aw kita kadsambayang kapagabdas, uway. Na entu ba. Ikaisa sawal intu ba. Ikadua upama nin, na upama ka minenggay ka sa kulta. Uway. Minenggay ka sa kulta. Minenggay ka sa 100. Na idsan ka lu ba, ngin i tangga nengka sa kinanggay nengka sa kulta nengka anan. Uway. Na gapakay a iya nengka edtalun na sadaka ku bu ini. Upama ka iya nengka inenggan sa tau, iya nengka inenggan sa 100 anto pilak i tau a nakautang sa leka, na sia kano, atau kautangan nengka, na sia kano kanggay nengka kano 100 anto, na gaidsan ka lu ba. Kena automatic ka pedtalun i minayad ka sa utang, uway. Ugaid na gaidsan ka ngin i kahanda nengka sa kinanggay nengka sa 100 anan. Na gapakay anan ka pedtalun i 100 anan iya na sadaka. Uway. Di ka, iya edtalun nengka sadaka, na iya nin maana da ka pan makabayad kano utang nengka. Ugaid na meka kinanggay nengka, ngin i kahanda nengka sa kabenggay nengka sa 100 ba nia? Edtalun nengka ipambayad ku sa utang. Na sa kabaras intu. Uway, iya nin kuinta intu na inibayad nengka sa utang, iya nin maana di ka den mapanguntukan. Uway, kaisa, ikadua. Ikatelu, na ngin i kahanda nengka sa kinanggay nengka sa 100 anan. Na gaidsan sa pamusungan nu bu, so Allahu Taala i makukum pamadingke paya. Kadang tun iya nengka kinanggay lun na asal bu gadtalu i seka na malimo ka, asal bu gadtalu i seka na mategel ka manggay. Na entu da baras nin intu, uway. Ugaid na meka kinanggay tu ka inenggay nengka i 100 anan, idsan ka, ngin i kahanda nengka lun, para kailingan aku nu madakel atau para kailingan aku nu manga kawasa. Uway, so pakagaga sa kapanadaka, na lu ka ba gabarasan, lu nengka ba makua i baras antu, uway. Iya nin maana na langun a galbek, entu ba i maana na pidtalu antu al-umuru bi maqasidiha, langun u galbek nengka, na iya lun ipaghukum, iya lun ipambaras, atau ka sia gabarasan kano niat nengka, nakadepende so baras nu galbek nengka tu sia kano kahanda nengka lun, sia kano niat nengka lun. Al-umuru bi maqasidiha, yani namba asal na so hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, wa innamal a'malu binniyat. Malendu intu sekanin, uway. Uway ini shortcut sa entu ba i napawangan nin a al-umuru bi maqasidiha. Uway, entu ba i paganayan antu a kaidah. Insya Allah, sa manguma a timpo, insya Allah, na discussion tanu i namba. Al-umuru bi maqasidiha anan, uway. Namba a kaidah, uway. Malendulendu, manggitu sa manga sample nin, enggu para iya tanu makuan, upama ka maidsan tanu na aden den makasawal tanu, upama da ged galangag nengka hadith, galipatanan nengka intu hadis anto malendu, namba tu ka al-umuru. Ngin i namba, ngin i dalil nengka namba, ngin i kahanda na namba, ngin i dalil nengka lun, ngin i asal u namba. Na talu ka bu i al-umuru bi maqasidiha. Upama sa mana ka tinuntayan nu ged, pigkonsentritan nu, pidtalukuan tu, na pakakua ka lun sa mana sa idea. Gabrangkun sa mana sa idea sa nia a dalil, nia a kaidah, atau ka nia hadis na migkadakel-dakel besen i gapakay lun ipendalil, gapakay pendalilan lun, uway. So manga galbek nengka entu, pati mana nalabit tanu anto a sample. Migkadakel-dakel i sample anto nalabit tanu. Dot manga sample tu na isa bu i dalil nin, entu ba. Iya nin bu dalil na al-umuru bi maqasidiha, uway. Empi ka pedtalun upama nin, tinebpi ku si kuana, dok ka tinebpi nengka. Ay, para makagedam. Na di ka masiksa. Dok ka tinebpi nengka, kagina masamok, na lu ka ba, kalipungetan a datu, uway. Entu ba na ngin i dalil nengka, entu ka al-umuru bi maqasidiha, uway. Ikadua a kaidah. Na al-yaqinu la yazulu aw la yartafi'u bisy-syak. Uway. Al-yaqinu la yazulu bisy-syak. Na ba i ikadua kaidah tanu dinuang. Ngin i ma'na na, nia hadis bu ni nabi aslin, uway. Ngin i ma'na na al-yaqinu la yazulu bish-shakk? Uway. Ya nin ma'na intu na su natalatantu, su natatalanged, su nasiguru, 100% a siguru nengka, na di sekanin tu maawa, di sekanin tu ma-delete, di sekanin tu madadag na kapendua-dua bu. Uway. Ngin i upama nin? Uway. Wa bil mithali yattadih. Uway, sia sa upama nin, sia sa kapagumpama lu na kasabutan nu. Uway, mbalinganan ku i kaida tu. Al-yaqinu la yazulu bish-shakk. Uway. Su sigurado, tig i entu, su yakin nengka, nailay nengka sa mata-mata, na di intu ba matag kasambian, di matag maawa na kandua-dua bu. Uway. Ngin i upama nin? Ya nin upaman na nagibdas ka. Upama nagibdas ka saguna ntu, uway. After 5 minutes, ika, mbalinganan ku. Nagibdas ka saguna, then after 5 minutes or 10 minutes, na nakauma, nakaludep su waktu, pegkiug ka pedsambayang. Uway. Endaw su pedsambayang ka den, nakamukna ka den, nakatindeg ka den lu kanu pedsambayangan nengka, na mindua-dua ka. Ngintu nabatalan aku ataw ka da? Ngintu nakatut aku ataw ka da? Ngintu nakatiti aku ataw ka da? Ya mana na mindua-dua ka, ngintu nabatal i abdas nengka tu. Uway. Ugaid na bagilayn nengka, ngin i kukuman nengka lun? Uway, upama ka mindua-dua ka sa maitu ba, ngintu nabatalan aku ataw ka da? Uway, sa maitu na kagina ntu 10 minutes before antu na nakapagibdas ka. Na ngin i kukuman nengka lun? Taman a di nengka matalanged, taman a di nengka matalatantu i nakatiti ka, ataw ka nakatut ka, ataw ka nakanggalebek ka kanu manga galebekan antu a pakabatal sa abdas nengka, na ya ka kua na asal intu. Ya nin asal na nakapagibdas ka, uway, sambayang ka. Itaus nengka den i sambayang nengka tu, di ka den bagibdas mbalingan. Uway, intu ba i sampul nin. Kelid ka. Isa upama nin, kelidan tanu ni upama nin tu. Lemu ka sa masgit, ataw ka pedsambayang ka sa da ka makapagibdas. Uway. Lu ka den sa pedsambayangan nengka tu, sa mana da ka makapagibdas. Endaw su lu ka den sa pedsambayangan nengka tu, ataw ka nakaludep i waktu, na mindua-dua ka. Ngintu nakapagibdas aku ataw ka da? Uway. Na bimida ya ni na kagina ntu a sampul, na ya nengka ibagidsa, ngintu nabatalan aku ataw ka da? Na ya nin kukuman na da ka batali amayka da mailay nengka manga dalil, da mailay nengka, da magedam nengka, di nengka masiguru i nabatalan ka. Ikadua nia a sampul, na ya nengka ibagidsa, ngintu nakapagabdas aku ataw ka da? Nakua? Amayka ya nengka idsa, ngintu nakapagabdas aku ataw ka da, na pamikil ka, pangalandem ka. Amayka di nengka masugat ataw ka di lumiu i benal a nakapagibdas ka, na pagibdas ka mbalingan. Uway, kagina ya nengka idsa na negative. Uway. Ngintu nakapagibdas aku ataw ka da? Amayka ntu ba i idsa nengka, na ya ka kua na da ka makapagibdas. Ugaid a amayka ya nengka makaidsa ginawa nengka, ngintu nabatalan aku ataw ka da? Na ngin i kuan nengka? Da ku kabatali. Ya tabia na lumiu i karina, lumiu i dalil, lumiu i prueba sa opposite antu na nanggalebek nengka. Nasabutan sa maitu, ha? Uway, idsa nu bu amayka da nu kasabuti. Kaped pan a upama nin. Kaped a upama nin na midsambayang ka sa duhur. Uway. Endaw su ikatelu ka rakaat nin, ataw ka ikapat ka rakaat nin, na mindua-dua ka. Ngintu ikapila den nia ba rakaat? Ikadua, ikatelu ataw ka ikapat? Uway. Amayka ya nengka idsa ikapila, ngin bedtindegan nengka, ataw ka pedsugiud, sakali ka ba, ulian nu kinasugiud nengka na mindua-dua ka, ngintu tumindeg ka ataw ka di, nia ikadua ka rakaat nia ba, ataw ka ikatelu ka rakaat nia ba? Na ngin i kuan nengka lu? I kuan nengka lu, ya ka kua na endaw i sigurado. Endaw i sigurado lu? Tu yakin, ya sigurado. Upama ka idsan ku, kanu idsan ku. Sawal muna, tu pan ka itaus ku. Upama ka pedsambayang ka, tanudi nu ha, sabuti nu ha, pedsambayang ka. Sia kanu kinapasad nengka sumugiud, na mindua-dua ka. Ngin nia, ikadua ka rakaat nia ba ataw ka ikatelu ka rakaat? Endaw lu i sigurado? Sawal nu kun muna. Endaw lu i sigurado, dua ka rakaat ataw ka telu ka rakaat? Uway. Sawal nu muna, tu pan ka pedtalusan tanu. Upama ka nasabutan na sawal nu muna. Ikadua ka rakaat i pagkuan nengka ataw ka telu ka rakaat? Pedsambayang ka, sia kanu ulian nu kinasugiud nengka, na mindua-dua ka. Ngin nia, ikadua ka rakaat i nia ataw ka ikatelu ka rakaat den? Na ya pakaidsa lu, endaw i pagkuan nengka lu, nakadua ataw ka nakatelu ka rakaat? Endaw lu i sigurado? Endaw i sigurado sa nakadua endu nakatelu? Tu ba i idsan salkanu. Sawal muna, tu pan ka itaus tanu i kabangagi tanu nia. Uway. Kaw bagaya, try nu, uway. Uway, ya kun Imam Rahima na ya kun sigurado lu na katelu. Uway. Nginto man kanu balangun, telu i sigurado ataw ka dua? Imam Rahima na telu, uway. Sawal kanu. Telu ka rakaat. Uway, telu ka rakaat lang sa mana langun. Uway. Ya mana, upama ka dala den pedsawal, ya mana na umpung kanu sa ya sigurado na telu ka rakaat. Uway, ya nan tu question. Sia kanu ulian u kinasujud nengka, na mindua-dua ka ngin ya ba ikadua ka rakaat ataw ka ikatelu ka rakaat i sambayang ku niya. Uway, na ya nin sawal na, kada klase mawalan sa mana na telu ka rakaat kun. Uway, nginto da den pedsawal? Okay, ya nin sawal. Kagina ka da den, di ku den pedsawal. Ya nin sawal na ya sigurado lu ba na dua. Dua ka rakaat i sigurado. Uway. Telu ka rakaat antu na pendua-dua. Juari. Sheikh Juari, ngin a 2-3 di kapakay. Uway. Ya sigurado lu ba na dua. Uway. Basta pendua-dua ka sa mabanggu mapulu, paidu endu madakel, na ya sigurado na paidu i pegkuan nengka. Sambayang ka sa Duhur upama. Sia kanu ikapat ka rakaat, na mindua-dua ka ngin ya ba ikatelu ka rakaat, ataw ikapat den. Amaingka di den a ba lemiu sa pamikilan nengka, da den a ba karina, da den a ba makapaliugat, di den a ba medtak sa pusung nengka na ikapat, na ya nengka kua na telu. Ya sigurado lu ba na dua timan, dua i pegkuan nengka. Ikatelu antu, na entu ba i pendua-duan antu, entu ba i syak antu. Entu i dua antu, na entu ba i yakin antu. Uway. Entu i manga example, insha Allah sa manga tumundug a gay na manggi ta sa manga sample, uway. Ikatelu a kaida, paganay antu a kaida na al-umuru bi maqasidiha, ikadua na al-yaqinu la yazulu bish-shakk. Su sigurado na di sekanin madilit, di sekanin maawa, di sekanin magaga, mbaba na kanu dua-dua bu, uway, di tabanan. Su sigurado na di tabanan na kapendua-dua bu, uway. Ikadua. Ikatelu a kaida na al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Uway. Ngin i maana nin, ikatelu a kaida niya? Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Uway. Ngin i maana nin? Ya nin maana na su kamasimpit, kasimpitan, su kalegen, na kadsabapan a kakuan nengka sa malemu. Kadsabapan u kagkalemu nu galebek. Uway. Su kasimpit, uway, masimpitan, su kalegen antu, na kadsabapan ataw kapakaakat. Kadsabapan a kagkalemu nu galebek. Ngin i upaman nin, para kasabutan nengka? Ya nin upaman, sia ta sa sambayang. Ya nin upaman na kapagabdas. Amaingka bagabdas ka na ya nin asal na ig. Uway, bagabdas i taw, na ya asal i bagabdas a taw na ig. Ataw ka amaingka junub i taw, na ya asal i ipedsuti na taw na ig. Uway, na entu ba i mashaqqa antu, entu ba i malegen antu, entu ba i masimpit antu. Ugaid na amaingka manggula i bagabdas ka, ataw ka junub ka, pegkiug ka pedsuti, pegkiug ka bagabdas, ugaid na da ig. Uway, da ig. Entu man i kadsabapan a kamasimpit antu na da ig. Uway, pegkiug ka pebpaigu, pegkiug ka bagabdas, ugaid na da ig. Kagina ka da ig, entu ba i kamasimpit antu ka da den a ig, na kadsabapan a kakuan nengka, kanggalebek nengka, ka-allow sa leka sa makanggalebek ka sa pinakasimple antu. Ngin i masimple? Ya simple na kapedtayammum. Uway. Bagabdas ka, ya asal nengka bagabdas na ig i bagabdas. Ugaid sabap sa da ig, na di ka pagasa i ginawa nengka sa kapangilay nengka sa ig. Di ka pagumbala kadsabapan na di nengka kadsambayang i da ig. Uway, di aku pedsambayang ka di aku makapagabdas. Di aku pagabdas ka da ig. Amaingka maitu ba, ya mana na napasangan ka, na masimpitan ka ka da ig, di ka pagabdas ka da ig. Na sinambian den u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kagkalemu nin. Inisambi u Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayammum ka. Walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Tayammum ka, napasad, na-solve su problema nengka. Ika-isa a sample. Ikadua sample nin, ana, manga kuan bu niya manga sample a. So, insha Allah, na kadakel manga sample taun. Ikadua sample nin, ya asal na kainem sa makalangut, kainem sa Tanduay, na haram. Di ba haram? Haram i kainem sa Tanduay, ataw ka beer, ataw ka ngin san a makalangut. Ugaid, benal ka haram sekanin, na amaingka sia ka kanu situasion antu a gamasengetan ka. Nasuag ka upama. Pakainem ka gaid a upama. Nasuag ka, ugaid na da ig. Kineman ka sa ngin san a pegkanen, sa da den a ig. Lu ka sa bukid, da ig a walay antu, da ku da ig a gakua, ya nga kamawatan ka sa ig, ka sia ka sa lalan. Na kagina ka da ig, nakasagad ka sa manga Bisaya, manga Kristian, a baginem sa makalangut, ataw ka inenggan ka makalangut, na kuan sa inenggan ka makalangut. Na sabap sa da benal ig, da solution a kaawa sa kinasuag antu sa leka, na gapakay ka a baginem sa makalangut sa di ka bendusa. Uway, ya asal a kainem sa makalangut, amaingka da sabap nin, ka pidtatabuan ka a minem, na haram. Ugaid, na amaingka da den choice nengka, uway, di mawa i suag nengka antu. Gawaw ka gaid a benal. Na da ig, u di ka minem, na matay ka sa waw. U di ka minem sa makalangut antu, na matay ka na kinasuag antu. Na lu ba na gaharus den sa leka i makainem ka sa makalangut antu, uway. Sa di ka bendusa lu ba. Di ka bendusa lu ba. Kagina mudtar ka, uway. Nasisita nengka benal, emergency a benal, uway. Ugaid, sia kanu ulian nu kainem nengka antu na kena ya nin mana i kagina ka naallow ka santu ba sa kainem nengka sa makalangut na apia nawa den su suag nengka na inibped nengka minem i ntu i. Uway, inumanan nengka pun, taman sa nalangut ka. Kagina den sa nasagadan nengka sa kakis. Na ininem ka na mambu ka allowed ku mambu minem lun. Uway, na di. Ntu na ya bu ka baginem lun, na ya bu na sanggana a inem ka ntu bu i makaawa, makagamut kanu, makasave sa leka sa kanu kapatay nengka antu, uway. Ataw ka makaawa. Ntu i kainem nengka na nawa i suag antu, na apia paidu ininem nengka, na sanggaw pan ka, ugaid nawa suag, telen ka den minem. Uway, maitu bun, gagutem ka gaid a. Linunusan ka, pedsakit den i tian nengka, galaman ka, na matay ka, di ka makan, na ya nengka natun san, nasagadan san na tau a minatay. Uway, sapu na tau a minatay, na gapakay ntu ba i pagiaw nengka, ilutu nengka, ntu ba i kanen nengka. Asal masave ka. Ataw ka sapu na babuy antu, nasagadan nengka i karne na babuy san, haram san, ataw ka kambing, ugaid na da masumbali. Minsan kanu manga ayam a gapakay a pegken, a da masumbali, ugaid sabap sa da den gatun nengka a pegken, na lu ba situation na gapakay a pegken nengka i ntu ba sekanin. Uway. Ugaid na mbalinganan ku. Kena kay ya nin na harus sa leka i kagina ka gapakay ka pegkan, apia nausug den antu, ataw ka nagamutan den i ntu i kapegkagutem nengka antu, na gapakay pun na pamakutan nengka pamegkan ka ya kan kun, di. Ya nengka bu kadakel a kanu gapakay na pegkanen lun, na ntu bu i makasave sa leka, sa makaumbaklusa pagtamanan nengka antu, uway. Ipanggamut. Uway, kani mambu a nabagisan, upama ka su makalangut, na antu ba i ukit na makalangut. Ya nin kabukul na makalangut. Uway, na samba mam, na madakel pan i gaukitan san. Amaingka i ya edtalu na doktor, napadoktor ka. Uway. Amaingka napadoktor ka, ulian nu kinapadoktor nengka, na ya talu nu doktor na ya bu pakagamut sa sakit nengka anan, na ngin, makainem ka sa makalangut, makainem ka sa Tanduay. Na ngintu, gapakay minem ka automatic sa Tanduay, endu kaliu nengka sa clinic antu minem ka sa Tanduay? Di pun. Pangilay ka pun. Ilay ka sa salakaw a, kuana, kadtalu. Ilay ka, idsa ka sa salakaw a doktor. Amaingka langun den a doktor ka ya nin kadtalu na maitu den ba, niya ba i kasave nengka, ntu manggapakay. Ugaid a manga doktor manem antu, na kena langun a doktor paginugutan nengka. Ya, u aden Muslim a doktor, na angay ka sa Muslim antu a doktor. Uway, pelek ka lun. Iku idsan nengka lun ngintu benal niya ba, da den salakaw, da den salakaw choice? Ugaid amaingka madtalu na doktor i aden pun salakaw a gamut, na di ka pun gapakay, haram sa leka i kainem nengka sa makalangut antu. Amaingka madtalu na doktor antu i aden salakaw a gamut lun. Amaingka isa bu i naidsan nengka, tau sa pinaginugutan, di kapakay, di. Kailangan na ilay ka sa kaped a recommendation. Upama ka doktor antu midtalu sa leka, ya bu makagamut sa leka samba, ataw kanu namba sakit nengka, ya nin namba makagamut, na makainem ka sa Tanduay. Na idsa ka doktor ba antu, "Dok, da den kapakay, da den salakaw alternative, da den salakaw makagamut lun?" Amaingka edtalun nin i da den ba, kanau ba? Na di ka muna paginem sa gamot amayngka di ka pamagpatay sa entu ba uras. Idsa ka muna sa salakaw a doktor, labi lawan su mga Muslim a doktor. Idsa ka, ngintu benal niya ba, niya bu i makagamot lun? Amayngka dalun i uway, na uba tawakkal. Ugaid amayngka dalun i aden pan salakaw makagamot san, na haram sa leka i kainem ka sa makalangot. Entu ba i pidtalu antu, entu ba i maana na kaidah antu a al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Uway. Su kamasimpitan, su malegen, su mageget, na pakaakat, pakakua sa kaluag, uway, ka sawabana kapegkalemu nu galebekan ka, uway. Pamakaniyug na gapakay ku pagigsa. Nya kita nya kwana bu mga, intermission mo tig nilan bagu pan intu pan sa topic anya, uway. Ya ikapat a kaidah na la darar wa la dirar. La darar wa la dirar. Ngin i maana nin? Ya nin maana na da disgrasya u da padisgrasya. Da masuntuk u da ka sawabana kinasuntuk antu. Uway. Da masuntuk u da mapasuntuk. Da masuntuk u da na sawabana kinasuntuk antu. Ngin i upama nin? Ya nin upaman, mapayag a upama nin, na u di ka mamalibak, uway, u di ka mamalibak, na di ka malibak. U di ka manebi, na di ka matebi. U di ka manuntuk, na di ka masuntuk. Uway. U di ka mumbal sa sabapan a kadisgrasya nu madakel a taw, na da manggituk sa leka, ataw ka di ka kagkasuan. Uway. Namba i maana na la darar wa la dirar. Uway. Tu ba i ikapat a kaidah. Uway. Ikalima a kaidah: al-adatu muhakkamah aw al-adatu muhakkimah. Ngin i upama nin, ataw ka ngin i maana nin? Su nalayaman tig'in, su napagadat tig'in u mga taw, na gapakay ataw ka entu ba i kukuman, gapakay a pagumbalen a kukuman. Uway. Su adat tig'in na muhakkamah. Su adat na kapakay a ipagkukum. Uway, ngin i upama nin? Ya nin upaman na siya kanu kapangaluma. Siya kanu kapangaluma, na siya kanu kapanalangguni, uway, siya kanu kapanalangguni, na kena sarat kanu kapanalangguni, kena sarat kanu kapangaluma i aden pan tig'in na kawa ataw ka gunsi. Uway. Pelinganang ku, siya kanu kapanalangguni, siya sa lekitanu a, siya kanu kapangaluma. Na niya bu ya pakay sampul in, kumanan tanu bu. Siya kanu kapangaluma, na da maped kanu mga sarat, da maped kanu mga rukun i kawa tig nilan. Ngin i kawa, ngin den? Bagu ka, amayngka panalangguni ka, na bagu mupun su bitiala na makabayad ka muna, makadual ka muna. Uway, menggay ka sa 5,000, 1,000, apia ngin sa ni kadakel in. Uway. Entu ba, da intu ba asal in sa agama. Ugaid na sabap sa nakwan, na sabap sa napagadat intu. Uway, amay siya sa lekita, napagadat tanu i basta manalangguni, na di basta-basta, di man basta-basta mupun i bitiala, ya tabiya na makabetad ka. Na kanu tanan ka entu. Ngin i kukuman intu ba? Bid'ah? Kena intu bid'ah, ka adat intu, adat nu kapembitiala, uway, adat nu magiinged intu. Da, di ka lun dusa, kena intu bid'ah sekanin. Ka adatu muhakkimah ataw ka muhakkamah. Duwi na napagadat nu mga taw na entu ba. Ngin i kaped a upama nin? Ya kaped a upama nin, na sampul nin na siya sa palibasan, uway. Siya sa palibasan na upama tig'in ka naukag kanu sa, ataw ka siya kanu mga walay, siya kanu walay. Su taga bukid na aden bahay kubo nilan, uway. Su taga bukid na aden bahay kubo nilan, mimbalay silan sa atep bu salanggi, na entu a salanggi antu enggu atep bu i kwana nin, tu bu i atep in, na walay intu sa lekanilan. Uway. Ugaid na su taga city, na aden kanu mga city, ataw kadakelan kanu taga city, labi sa kanu mga well developed a mga inged, entu ba salanggi bu antu i lending in endu tu bu i atep in na kena walay sa lekanilan. Uway. Na kagina ka maitu, amayka su taga city ka ibpasad'in, idsapa nin sa ginawa nin i kamurkan aku nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka ibpasad'in sa ginawa nin i basta makaludep aku sa walay, ha, basta makaludep aku sa walay, u ibpasad'in sa ginawa nin, sa niya ba a magabi ibpasad ku sa ginawa ku, idsapa ku i basta siya aku miga sa walay na menggay aku sa 1,000 a kuarta, atawa ka pisus kanu. Uway. Uliyan u kinabpasad'in, kinadsapa nin, na limu sekanin sa bukid, lu sekanin miniga sa walay antu, atawa ka salanggi antu. Salanggi, dala den, tu gi i kuana nin, tu gi i atep'in, na ngintu, kasapan sekanin atawa ka di? Iya nin sawal, na kagina sekanin antu, iya nin adat na maitu ba na kena walay, kena konsidera walay, na di sekanin kasapan. Uway. Ugaid na amayka iya nin ludepan i walay a sumintu, san tu kanu entu uliyan u kinadsapa nin, na lu ba sekanin kasapan. Uway. Kagina adat niyan, adat yakni man sa ginawa nilan na walay a sumintu na entu ba i walay a tinawag a walay. Ugaid na entu i dala intu i konsidera ka duun na manga kuana bu na pedsilungan bu nan, na di sekanin lu kasapan atawa ka di sekanin lu masala. Uway. Nasabutan intu, ha? Tu ba i ikalima a kaidah. Uway, kaidah fiqhiyah. Kaidah fiqhiyah. Uway. Tu ba, sa maitu i sa muma aniya a padian na entu ba i manga, tu ba i itakal tanu, tu ba i bitiyalan tanu, gugudan tanu sa muma aniya a padian, su manga branch nin, uway, tu ba sa kena tanu, tu bu ba i manga puntiukan nin, uway, tu bu ba i manga asal nin, na kagina ka manga asal, iya mana aden pan intu manga branch nin, uway, aden pan manga branch nin tu ba. Na entu ba insha Allah i pangagian tanu sa manga muma aniya a padian amayka di tanu ma-busy, insha Allah, ka para kasabutan tanu sa mapia, endu para madakel i makua tanu a ilmu, endu ikuana nu ka para apia maka-encounter kanu sa manga hukuman u da gid kalangag nu hadis na gapakay a entu ba i idalil nu lun, uway. Sabap lu na ya ku galinyan, ya ku paka-request sa lekanu na maya ba, niya tanu pan sa starting point aniya, na endaw i da nu lun gid kasabuti, di nu gid katuntayan lun na idsa nu, uway. Ka iya mapia na pia tanu belargadan, bagumpunan den, na nasabutan lun sa mapia, ka para siya kanu manga next a klase tanu na di kanu malibug. Iya mana malemu den i katuntay nu lun, malemu den i ka-catch up nu lun. Sabap lu, mbalinganan ku, u endaw lu i da nu gid kasabuti na idsa nu den sa maya ba a timpu a di tanu pan pakagkuana, ya mana di tanu pan pakabpun sa tidtu, uway. Lagid tanu mana opening remarks pan niya, mana sa kuana opening remarks pan i lekitanu niya a kapembitiala, uway. Niya ba manga, tu ba pinamalas tanu ba antu na ya nin tu ba manga asal, manga dalil na siya bun sa Quran, siya bun sa Quran endu siya bun sa hadis. Tu ugaid na sinambian bu sekanin sa term, uway, ini-shortcut bu i term nin antu. Langun intu ba na ya nin asal intu ba na Quran atawa ka hadis. Uway. Insha Allah, muma a padian, menggay tanu sa madakel a sampul, bitiyalan tanu uman i isa lun enggu enggan tanu sa manga sampul, insha Allah, para mas malemu i kasabut tanu lun, uway. Lima timan ba antu a kaidah na niya ba sekanin. Makapal gaid i niya ba sekanin a kitab, inunta ya nin bu bitiyalan na entu ba lima timan antu a kaidah a nalabit tanu. Uway, pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i balasan tanu nin kanu niya a magabi, endu i kanggunaan tanu, makambaraguna sa lekitanu su langun a nakatidtu, langun u mapia a nambitiala tanu sa saguna ba aniya a magabi. Insha Allah, endu makatatbiq tanu, ya mana makanggulalan tanu, taufikan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa malemu i kanggulalan tanu kanu nganin-nganin a ilmu a mapia a nakua tanu kanu niya ba a magabi. Pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i ipambarakat nin sa lekitanu, uway, su langun u mapia a ilmu a gasabutan tanu, gakineg tanu, su manga insaktu, na makatidtu a manga ilmu a gakua tanu siya ba sa lekitanu a page. Endu palipatanan sa lekitanu manga gan. Uway, di tanu makapamantag, di mutang sa pamikilan tanu, di mutang sa pamusungan tanu su nganin-nganin ilmu a makua tanu siya ba a di makambarapantag, nganin-nganin ilmu a makua tanu siya ba a da katagan'in, nganin-nganin ilmu a da makatidtu siya kanu agama Islam. Mbalinganan ku, pangenin ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya tanu bu makua, iya bu mutang kanu pamusungan tanu endu kanu pamikilan tanu a ilmu na su manga ilmu a makatidtu a makua tanu siya ba sa page tanu niya. Amin ya rabbal alamin. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.